आदरयोग श्री जे पी सिंह जी, अज्ज दे इस कार्यक्रम दे चेचे परौह्ने श्री अमन जी, इस ट्रस्ट दे चेयरपर्सन कर्नल कुलबीर सिंह जम्वाल जी, इस फंक्शन दियां, इस ट्रस्ट दियां ते कल्ला कोला जेह्ड़े कार्यक्रम चला दे न, ओह्दियां रूहे रवां श्रीमती पूनम जम्वाल जी, डोगरी संस्था दे प्रधान श्री छत्रपाल जी, इस सभागार च बैठे दे साहित्यकार बंधुओ, साहित्य प्रेमियो, डोगरी प्रेमियो, कुंवर वियोगी जी दे परिवार दे सदस्यो, जम्मू निवासियो ते जम्मू थमां बाह्रा दा आए दे साढ़े मेहमानो, सारे कोला पैह्ले ते में श्री पंकज गुप्ता होरें गी, जिʼनेंगी अज्ज पैह्ला कुंवर वियोगी पुरस्कार दित्ता गेआ ऐ, उʼनेंगी मबारकबाद देना चाह्न्नां। वक्त बड़ा घट्ट रेही गेदा ऐ, अस बड़े अग्गें लंघी गेदे आं, टाइम पिच्छे रेही गेदा। दो प्रोग्राम होर न, इक कवि गोश्ठी ऐ, ओह्दे बाद सीमा होर बैठी दियां न, अस सारे उʼनेंगी सुनने गी बेताब आं। तो दो कार्यक्रम होर करने लेई इसलै 6:45 होन लगी पेदे न। टी ब्रेक बी ऐ। मेरे मना च बड़ियां गल्लां हियां, में करना चांह्दा हा, लेकिन मिगी लगदा ऐ कि मेरे कोल इसलै मौका नेईं ऐ। इक गल्ल में जरूर आखना चाह्ङ, इक गै गल्ल। त्रै चार गल्लां सोची दियां हियां, लिखी दियां बी हैं हियां, बोझे च पाई दियां, लेकिन हून रौह्न इत्थै, बोझा बी मेरे दिला कोल ऐ, इत्थै गै रौह्न। इक गल्ल में कल्ला दा, कल सवेरे कोला लेइयै हून तक अस कुंवर वियोगी हुंदी कृतियें च, उंʼदे व्यक्तित्व च, उंʼदे जीवन दे अलग-अलग पैह्लुएं च डुब्बे दे आं, उंʼदे बारे च सोचा ने आं, उंʼदे बारे च गल्ल करा ने आं, उंʼदी कविता गी पढ़ा ने आं, सुना ने आं। में सोचा दा हा, ऐसी केह् गल्ल ऐ उंʼदे च जेह्ड़ी बाकी सारें कोला बक्खरी ऐ? इक गल्ल ते इʼयै ऐ कि उंʼदी कुड़ी ऐसी विचित्र ऐ कि जेह्ड़ा कम्म कुसै ने नेईं कीता, ओह् इʼन्नै कीता। इस गल्ल दी, और एह् नेईं कीता कि आनियै ते कोई इक कार्यक्रम करी दित्ता ते इक दिन मनाई लेआ। इक कार्यक्रम दी नींह् रक्खी दित्ती। आने आह्ले वक्त च किन्ने कार्यक्रम कीते जाङन, मुतवातर कार्यक्रम कीते जाङन, ओह् इक रस्ता खोह्ल्ली दित्ता। फ्लड गेट आखदे न, फ्लड गेट खोह्ल्ली दित्ता। लोकें दे मनै च आशा जगाई दित्ती। इक नाउमीदी दी जिस किस्म दी साढ़े सामनै इक चित्र हा, जिʼयां जज साहब ने बी साढ़े सामनै दस्सेआ, ओह् बी इक पक्ष ऐ ना, इक न्हेरा पक्ख ऐ। लेकिन जिसलै तुंʼदे जनेहा पूनम दा चंद्रमा निकलेआ और ओह्दी रोशनी शैल फैली, असेंगी लग्गेआ कि नेईं, एह् कोई ऐसी चीज होने आह्ली ऐ, कुछ ऐसा होने आह्ला ऐ। और फिर जेह्ड़े कल्ला कोला लेइयै अज्ज तक कार्यक्रम होए, सारे इक कोला लेइयै इक अच्छे। ओह् आरुषि बैठी दी ऐ, कमाल करी दित्ता उʼनें। ऐसा प्ले हा। कल दा जेह्ड़ा उत्थै प्रोग्राम होआ डोगरी विभाग कन्नै तुंʼदा मिलियै, ओह् इन्ना अच्छा हा। शाम बेल्लै जेह्ड़ा पेंटिंग एग्जीबिशन दी शुरुआत होई, मतलब, इक बड़ी अच्छी शुरुआत और बड़ियां अच्छियां गल्लां और किन्ने गै तुसें इनिशिएटिव, सिर्फ वायदा नेईं कीता, लेई बी ले, इनाम बी देई दित्ता और तुसें इंस्टीट्यूट बी करी दित्ता। एह्दे कन्नै इक ते एह् गल्ल ही। लेकिन में जेह्ड़ी दूई गल्ल आखना चाह्न्नां, ओह् में दिक्खेआ कि कुंवर वियोगी च जेह्ड़ी खास गल्ल ही, ओह् एह् ही कि ओह् सारी उम्र नशे च रेह्। तुस जानदियां ओ ना में केह् गल्ल करना, ओह् नशे च रेह्। उंʼदी तुस कविता पढ़ी लैओ, उंʼदा तुस लेखन पढ़ी लैओ, ते उंʼदा तुस इक लेख पढ़ो, अक्खरें दा नशा। तुसें समझ आग कि कुंवर वियोगी दी दुनिया केह् ही। जेह्ड़ी दुनिया सब लोक दिक्खा ने, उʼनें वर्दी लाए दे, उʼनेंगी दूए कम्म करदे, इद्धर उद्धर दे, ओह् सारे कम्म उंʼदे वास्तै दुनियावी दुनिया दे कम्म हे। जेह्ड़ा असली कम्म उंʼदे अंदर लग्गे दा हा, ओह् उंʼदे अक्खरें दा नशा हा, जेह्ड़ा उʼनेंगी बचपन थमां लग्गी गेआ हा। में चाह्न्नां कि सब लोक उंʼदा ओह् लेख पढ़न, ओह् निबंध पढ़न, अक्खरें दा नशा। और दिक्खन कि किन्नी ज्यादा शिद्दत कन्नै और किन्ने ज्यादा गहराई कन्नै प्यार करदे हे शब्दें गी, भाशा गी, साहित्य गी, और किन्ने उत्साहित और उद्वेलित, जिसी आखदे न, रौंह्दे हे उंʼदे कन्नै। बाकी सब कम्म जेह्ड़े उʼनें जिंदगी च कीते, ओह् बहुमुखी प्रतिभा दे मालक हे। ओह् सब किश करी लैंदे, बड़े अच्छे खिडारी हे, बड़े खूबसूरत हे, और गेमां बी खेडदे हे, पढ़दे लिखदे बी हैं हे, बच्चें कन्नै बी बड़े अच्छे हे, दुनिया दे कम्म बी अच्छे करदे हे, अपने प्रोफेशन च बी बड़े अच्छे हे। एह् जिन्ने उंʼदे अनुभव हे जिंदगी दे, एह् जिन्ने उंʼदे तजर्बे हे, एह् उंʼदे अंदर जंदे हे, उंʼदे दिल दी तपश कन्नै ओह् तपदे हे, तपियै उंʼदियें सोचें चा कविता दा रूप लेइयै निकलदे हे। एह् उंʼदी कविता दी, एह् उंʼदे व्यक्तित्व दी खासियत ही। एह् जे किश में गल्ल कीती ऐ ना, एह् उंʼदे घर दे इक पद दी गल्ल ऐ। उʼनें लिखे दा ऐ कि में जो कुछ दिक्खा ना, जो कुछ करना, जो मेरे तजर्बे न, ओह् मेरे अंदर जंदे न बापस, मेरे दिल दी तपश दी भट्ठी च ओह् भखदे न, फिर ओह् सोचें चा होइयै कविता दा रूप लेइयै निकलदे न। में मती गल्ल नेईं करना चाह्ङ, में सिर्फ एह् आखना चाह्ङ, इक बड़ी अच्छी शुरुआत ऐ।